Fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he faingamālie ʻo e pongipongi fakakoloa ko eni, lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama Taimi mo e ʻEiki ʻa e Kautaha Lautohi Tapu ʻi Tonga. Kole pē ke tau kamata ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe homau ʻamanakiʻanga ʻi he momeniti mo e faingamālie kotoa pē. ʻOku ʻikai pē ha toe tatau ʻo e ʻAfiona, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻaho ni mo e ʻaneafi, pea te ke pehē ai pē ʻo taʻengata, ʻo taʻeliliu ʻa hoʻo founga mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku mau lave monū ai koeʻuhi pē ko e ʻAfiona. Mau hanga atu ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e polokalama ʻo e pongipongi ko eni, mau fakafeʻao ho Laumālie Māʻoniʻoni, feitaulalo ka ne hāʻele ʻa e loto mo e fakakaukau ʻo e tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama Taimi mo e ʻEiki ʻo e pongipongi ni. Tāpuekina homau loto mo homau laumālie, pea tuku ke hoko hoʻo folofola moʻui ʻi he pongipongi ni ko e fakalotolahi ki he fononga ʻoku mau fai. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻo makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. ʻOua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fiefia lahi ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ke ʻoatu heni e talitali fiefia mo e talitali loto māfana ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he faingamālie ʻo e pongipongi ko eni ke tau kau fakataha ʻi he polokalama Taimi mo e ʻEiki ʻa e Kautaha Lautohi Tapu. Ko e pongipongi ni te tau kamata leva ʻetau vakai ki he folofola ʻo e ʻaho ni. Toʻo pē ia mei heʻetau meʻatokoni fakaʻaho, ko e tohi 2 Tuʻi vahe 2, veesi 1 ki he 12. 2 Tuʻi vahe 2, veesi 1 ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi. Pea ʻi he faifai pea hoko ʻa e ʻohake ʻo ʻIlaisiā ʻe Sihova ki he langi ʻaki ha ʻahiohio, naʻe fononga ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa mei Kilikali. Pea lea ʻa ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, Nofo heni muʻa, he kuo fekau au ʻe Sihova ke u ʻalu ki Pēteli. Ka ka tali ʻe ʻIlaisa, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni mo hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Ko ia naʻa na ō hifo ki Pēteli. Pea hū ki tuʻa ʻa e kau tama palōfita naʻe ʻi Pēteli kia ʻIlaisa, ʻo nau pehē kiate ia, ʻOku ke ʻilo ʻoku teu ʻave he ʻaho ni ho ʻeiki mei heʻene ʻulu kiate koe? Pea ne tali, ʻOku ou ʻilo foki, ʻoua te mou lea. Pea lea ange ki ai ʻa ʻIlaisiā, ʻE ʻIlaisa, nofo muʻa heni, he kuo fekau au ʻe he ʻEiki ki Selikō. Pea ne tali, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni ʻa hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Pea na ō ki Selikō. Pea ʻunuʻunu mai kia ʻIlaisa ʻa e kau tama palōfita naʻe ʻi Selikō, ʻo nau pehē kiate ia, ʻOku ke ʻilo ʻoku teu ʻave he ʻaho ni ʻe Sihova ho ʻeiki mei heʻene ʻulu kiate koe? Pea ne tali, ʻOku ou ʻilo foki, ʻoua te mou lea. Pea lea ange ʻe ʻIlaisiā ki ai, Nofo muʻa heni, he kuo fekau au ʻe Sihova ki Soatani. Pea ne tali, Tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni hoʻo moʻui, haʻaku liʻaki koe. Ko ia naʻa na laka atu fakataha. Pea ko e toko 50 ʻo e kau tama palōfita naʻa nau ō ʻo tuʻu mei he mamaʻo ʻo hanga mai, ka ka tuʻu kinaua ʻi veʻe Soatani. Pea toʻo ʻe ʻIlaisiā hono pulupulu, ʻo ne takai, ʻo ne taaʻi ʻaki ʻa e vai, pea mavaeua ia ki hē mo ē, ka ka aʻa atu kinaua ʻi he mōmoa. Pea kuo na laka atu leva, pea pehē ʻe ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, Tala mai pe ko e hā te u fai maʻau, ʻi he teʻeki ke ʻave au mei heʻeta kau. Pea tali ʻe ʻIlaisa, Tuku muʻa ke tō kiate au ha ʻinasi lōua mei ho laumālie. Pea ne tali, Kuo ke kole ki ha meʻa faingataʻa, ka ʻo kapau te ke sio kiate au ʻi hoku ʻave meiate koe, pea ʻe hoko atu. Pea kapau ʻe ʻikai, pea ʻe ʻikai hoko atu. Pea ʻi heʻena ō atu pē mo talanoa, ʻiloange ko e saliote afi ʻena mo e fanga hoosi afi, ʻo fakamāvae kinaua, Pea naʻe ʻohake ʻa ʻIlaisiā ʻe he ʻahiohio ki he langi. Pea sio ki ai ʻa ʻIlaisa ʻo ne moʻu kalanga pē, ʻEku Tamai, ʻeku Tamai, ko e tau saliote ʻa ʻIsileli mo ʻene tau hoosi, pea naʻe ʻikai te ne toe sio ki ai. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke fakaʻā ange homau mata ke mau mātā meʻa fakaofo, ʻa e fofonga homau laumālie ʻi hoʻo folofola. Tuku ke hoko ʻa e lea hoku ngutu ni, mo e fakalaulauloto homau loto, ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi ʻa e heletā fakatoumata hoʻo folofola, ke ne maioʻi ʻa e loto kotoa pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he faingamālie moʻui kuo lava ke tau kau fakataha ai ʻi he pongipongi ko eni, kuo tau fononga eni ʻi he faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e Hāʻele Hake, ko e kakato ʻo e misiona ʻa Sīsū, pea kuo ne foki ki he Tamai, kae tuku mai ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ngaahi lēsoni ko ia kuo tau fononga atu ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he vahaʻa taimi ko eni, ʻo e faʻahitaʻu ʻo e Hāʻele Hake, ʻoku tokanga ia ki he mahuʻinga ko ia ʻo e mateuteu. Ko e mateuteu ke fakakakato ʻa e ngāue, mo e mateuteu ke hoko atu ʻa e ngāue. Pea ko e ʻaho ni kuo tau fononga mai eni he tau lau folofola fakaʻaho, tau aʻu mai eni ki he 2 Tuʻi vahe 2, pea ko e talanoa, tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ko ia ki hono ʻave ʻo ʻIlaisiā ki langi ʻi he saliote afi. Pea ko e talanoa ia ʻoku ʻomai ʻi he ʻaho ni, ka ʻi he taimi tatau ne tau toki sītuʻa atu pē mei he ʻaho ʻaneafi, mei he Hāʻele Hake ʻa Sīsū ki he langi, pea ko e ʻaho ni leva ʻoku tau vakai ki he fuakava motuʻa ki he foki hake pe ko e ʻave hake ko ia ʻo ʻIlaisiā ki he langi. Pea ko ia ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi kaveinga kuo fokotuʻu mai he tau meʻatokoni fakaʻaho, ʻa ia ʻoku pehē ko e tāpuaki ʻo e muimui ofi ʻi he ʻEiki. Ko e tāpuaki ʻo e muimui ofi ʻi he ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi kaveinga ē kuo toʻo mai he pongipongi ni, ke hoko pē ko e poupou atu ki he kaveinga kuo fokotuʻu ʻi he tau meʻatokoni fakaʻaho, pea ʻoku pehē ʻa hono fakalea, hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talanoa mālie ʻa e talanoa ko eni, koeʻuhi ko e ongo palōfita ko eni, ʻoku na fakafofongaʻi ʻa e ongo kuonga kehekehe ʻe ua. ʻA ia ko e ngāue fakapalōfita ʻa ʻIlaisiā, naʻe muʻomuʻa ʻa e ngāue fakapalōfita ʻa ʻIlaisiā, mo e kuonga ʻo ʻIlaisiā, pea hoko mai leva eni, ki he palōfita foʻou, ʻe paasi ki ai ke ne hoko atu ʻa e ngāue, ko e palōfita ia ko ʻIlaisa. Pea ʻoku hoko mai ʻa ʻIlaisa pea mo e kuonga foʻou, pea mo e fatongia ko ia ke ne hoko atu ʻa e ngāue fakapalōfita. Pea ko ia ʻoku toʻo mai ʻa e kiʻi kaveinga ko eni, hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau vakai ai ki he lakanga taki mo e fatongia taki, tau fononga pea mo ha kau taki ʻi ha ngaahi taimi lōloa, pea ko e taimi ko ē ʻoku mahino ai ko ē ʻe ʻosi ko ē ʻa e taki ko ia, kae ʻamanaki ke fetongi mai ʻe ha taki foʻou, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e manavasiʻi ʻiate kitautolu. Ko e ʻikai ke tau falala ki he taki foʻou, pe ko e tau ongoʻi kiate kitautolu ʻoku tau ʻofa lahi ki he taki motuʻa, tau ongoʻi te tau misi lahi ʻa e taki motuʻa ko ia naʻa tau fononga mai mo ia, pea ʻoku anga maheni pē ia ʻi ha faʻahinga ngāueʻanga, pea ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻoku ʻi ai ha taki. Ko e talanoa ko ē ʻaho ni, kuo mahino ki he kau palōfita kotoa pē, ʻa e kau ako palōfita mo e kau ako fakafaifekau ko ia ʻa ʻIlaisiā ʻi Kilikali, mahino kiate kinautolu te nau māvae pea mo ʻIlaisiā. Mahino kiate kinautolu kuo kakato ʻa e taimi ko ia ʻo ʻIlaisiā, pea mo e ngāue mo e misiona ko ia naʻe hoko mai ai ʻa ʻIlaisiā ke fakahoko. Pea ko e ʻaho ni, tau vakai ki he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, mahino ʻe fai ai ʻa e māvae. Pea ʻoku tuʻu fakaʻilonga fehuʻi pe ʻe fēfē ʻa e hoko atu ʻo e ngāue. Ka ʻoku mahino ʻi he talanoa ʻa e folofola he ʻUluaki Tuʻi vahe 19, ʻoku ʻosi hā mahino pē ai ʻa e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili ʻa ʻIlaisa ke ne hoko ko e fetongi ʻo ʻIlaisiā. Pea naʻe ʻikai ke fili pē ʻa ʻIlaisa pea fakahoko leva e fetongi, ka naʻe hoko mai ʻa ʻIlaisa ia ke fetongi ʻa ʻIlaisiā, ʻo kei ʻi ai pē ʻa ʻIlaisiā, ʻo ako ngāue ai pē ʻa ʻIlaisa ʻia ʻIlaisiā, muimui holo ai pē ʻa ʻIlaisa ʻia ʻIlaisiā, ʻo aʻu mai ki he 2 Tuʻi vahe 2, ʻa e ʻaho ko ia naʻe hoko ai ʻa hono fakamāvae kinaua, ʻa e ʻave ko ia ʻo e taki ʻo ʻIlaisa ko ʻIlaisiā, ʻave ia ki he langi, kakato ʻene ngāue, kakato e misiona ʻa ʻIlaisiā, pea ʻave leva ia ki langi, kae tuku mai ʻa ʻIlaisa ke ne hoko atu ʻa e fatongia. Kaveinga ʻetau tokoni he pongipongi ni, hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ʻi he fononga ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā pea mo ʻIlaisa ʻi he pongipongi ko eni, ʻa e ngaahi feituʻu ko ē naʻe fai ai ʻena fononga. Pe ko e ngaahi vaʻa hala ko ia naʻe tataki ai ʻe ʻIlaisiā ʻa ʻIlaisa. Pe ko e fononga ko ē naʻa na fai, ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻena fononga pē, ko ʻena fononga noaʻia pē ʻa ʻena laka atu ʻi he ngaahi feituʻu ko eni, ka ʻoku hanga ʻe heʻena laka atu ʻi he ngaahi feituʻu ni ʻo fakahaaʻi kia ʻIlaisa ʻa e ngāue mafatukituki mo mahuʻinga ko ia ʻoku teuteuʻi ia ki ai ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi naʻe kamata pē ʻa ʻena fononga pea mei Kilikali. Pea ko Kilikali, ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻa Kilikali, ko e feituʻu ko ia, ko e ʻuhinga ko e lea Kilikali, ko e veʻeteka pe ko e fuopotopoto, pe ʻoku ʻuhinga ia ko e feituʻu ʻo e liliu mo e fakafoʻou. Koeʻuhi ko e taimi ko ia naʻe fononga mai ai e kau ʻIsileli, teuteu ko ia ke nau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa, ʻenau aʻu mai ki he feituʻu ko eni ko Kilikali, naʻe pau ke kamu ai ʻa e kotoa ʻo e fakataha ʻo ʻIsileli, pe ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e fakaʻilongaʻi ai ʻa ʻenau kovinānite mo e ʻOtua, naʻa nau fai kovinānite ai mo e ʻOtua ʻi Kilikali. ʻA ia naʻe pau ke fakateka atu ʻa e ngaahi maʻanga kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻi he feituʻu ko eni ko Kilikali. Pea ko honau maʻanga ia, ʻa e ʻikai ke nau tauhi ki he ʻOtua, lahi ʻenau talangataʻa, naʻe pau ke vete, pea fai ʻa e fakafoʻou lahi ʻo e moʻui ʻa ʻIsileli ʻi Kilikali, kimuʻa ko ia, pea nau kolosi atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ʻoku mālie e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe ʻIlaisiā ʻo taki ʻa ʻIlaisa, naʻa na kamata mai pea mei Kilikali. Kamata mai ʻi he fakatomala, kamata mai ʻi he fakafoʻou, kamata mai ʻi he liliu fakaʻaufuli ʻa e moʻui. Koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻoku ui ki ai he ʻOtua ʻa e palōfita ko eni ko ʻIlaisa, kuo pau ke na kamata ia ʻi he fakatomala mo e fakafoʻou. Siʻi kaungā Kalisitiane, kae ʻumaʻā ʻetau fānau ako mo e toʻutupu, ko ʻetau pole ko ē ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki, kuo pau ke tau fakatomala moʻoni. He ʻikai lava ia ke tau omi pē ʻo ʻikai fakatomala, tau omi pē mo hotau natula tangata, mo e holi hotau kakano, fanga fakatapu, mo e ngaahi fakatauele ʻa e fili, ke tau haʻu pē mo ia ʻo poletaki ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻIkai ʻaupito. Ko e meʻa ē naʻe pau ke fou ai ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa ʻi Kilikali, naʻa na kamata mai kinaua ia ʻi he fangangana ʻo e moʻui motuʻa, kamata ʻi he fakatomala, ʻi he liliu kakato e moʻui, koeʻuhi pē kae lava ke ola lelei ʻa e ngāue mo e misiona ʻoku ui ʻe he ʻEiki ki ai ʻa e moʻui ʻa ʻIlaisa. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni mahuʻinga ʻaupito e kamata ia ʻoku fai ʻe he ongo palōfita ko eni, kamata ʻena fononga mei Kilikali. Pea ko Kilikali naʻe tuʻu ai mo e ʻapiako palōfita, naʻe lolotonga ʻi ai ʻa e kau palōfita ai ʻe toko 50, ʻa ia naʻe lolotonga akoʻi kinautolu ki he ngāue fakapalōfita ʻi Kilikali. Pea fai mai ko eni ʻa e fononga, kamata mai pea mei ai, tau sio ki he talanoa mālie ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e ako moʻui ko ia ʻoku fai ʻe ʻIlaisa ʻia ʻIlaisiā, naʻa na kamata mai Kilikali. Ko e taha kotoa pē ʻoku ui he ʻEiki pe ʻoku pole ki he ngāue ʻa e ʻEiki, kuo pau ke ʻi ai ʻa e momeniti Kilikali ia ʻo ʻene moʻui. Kuo pau ke kamata mai ia ʻi he Kilikali ʻo e moʻui ke hā, ke fakangangana, pea fakafoʻou, pea fakatomala ʻa e moʻui, koeʻuhi kae lava ke hoko atu e fononga. Koeʻuhi he kapau ʻe ʻikai ke liliu moʻoni ʻetau moʻui, pea ʻikai ke tau fakatomala moʻoni, kae kei moʻui mai pē ʻa e moʻui motuʻa, pea ʻoku ʻi ai ʻene uesia lahi ʻe ia ʻa ʻetau fononga ko ia ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga he te tau fai fakakakano ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Te tau fai fakaetangata ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Te tau fai fakamatelie ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Te tau fai fakatukuhua pē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga motuʻa ʻoku tau ʻi ai. Kae kehe, na aʻu mai ko ia ki Kilikali, pea ʻoku lea ai ʻa ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, nofo heni, he kuo fekau au ʻe Sihova ke u ʻalu ki Pēteli. Talamai he folofola, naʻe ʻikai pē ke fie nofo ʻa ʻIlaisa ia ʻi Kilikali. Naʻe tangi muimui pē ʻa ʻIlaisa ʻia ʻIlaisiā. Tangi ʻIlaisa ia, he ʻikai ke nofo ia. Pea ʻikai ke ne hanga ia ʻo liʻaki ʻa ʻIlaisiā. Muimui pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe hoko atu leva ʻena fononga ki Pēteli, pea ko e ʻuhinga ko e Pēteli ko e fale ʻo e ʻOtua. Ko e fale ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa Pēteli koeʻuhi ko e feituʻu ia ʻoku hā ʻi he Tohi Tapu, ʻi he tohi ʻa Sēnesi, vahe 28, ko e feituʻu ia naʻe lotu ai ʻa Sēkope, pea naʻa ne misi ai ʻo sio ki he tuʻunga ko ē ʻoku lele pē mei māmani ki langi, pea ʻoku hifo mo ʻalu hake ai ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito e feituʻu ko eni ko Pēteli ki he moʻui ko ia ʻa ʻIsileli. Ka ko e aʻu ko eni ki he kuonga ko eni ʻo ʻIlaisiā mo ʻIlaisa, ko ʻena fononga atu ko eni ki Pēteli, ʻoku kehe ʻa Pēteli ia ʻi he kuonga ko eni ʻo ʻIlaisiā. Ko Pēteli ia he taimi ni, kuo maumauʻi ia ʻe he tuʻi ʻIsileli ko ia ko Selopoame, he naʻa ne langa ai ʻa e ngaahi ʻesi feilaulau mo e ʻōlita feilaulau kia Pēali. Pea kuo tafoki ai e tokolahi ia ʻo e kakai ʻo ʻIsileli, ʻo nau tauhi nautolu kia Pēali ʻi Pēteli, kae tuku ʻa Sihova ia. Pea ʻoku na fononga mai pē ʻa e ongo palōfita, na fononga mai pē koeʻuhi ke sio tonu pē ki ai ʻa ʻIlaisa, ki he pole ʻo e fatongia ko ia ʻoku ui ia ki ai mo e mafatukituki ko ia e fatongia, na aʻu mai ko eni ki Pēteli, mahino ʻaupito pē ʻa e tauhi ʻaitoli ʻa e kakai ʻo Pēteli mo ʻenau afe pea meia Sihova. Kaungā Kalisitiane, ʻoku pehē pē mo hotau ui he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ui tautolu ki he ngaahi feituʻu. Lava pē ke tau pehē ko e ngaahi Pēteli, ko e ngaahi feituʻu ʻoku naʻe ʻi ai ʻa e taumuʻa ki ai ʻa e ʻOtua kimuʻa ka kuo veukia ʻe he tēvolo pea mo e ʻaitoli he ngaahi ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻi ai hotau fatongia ʻoku makatuʻunga ai hono ui kitautolu ki he ngaahi Pēteli ko ia ʻo e moʻui. Mālie ia e folofola e ʻaho ni, koeʻuhi naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻe ʻIlaisa ia. ʻE muimui pē ia ʻia ʻIlaisiā ʻo tatau ai pē. Neongo ai pē pe ko e hā ʻa e tūkunga ʻo e fononga ʻoku na fai, te ne kei muimui pē. Fakafofonga e Pēteli, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ʻa e ngaahi feituʻu naʻe lotu kimuʻa, ka kuo taʻelotu ia he ʻaho ni. ʻA e ngaahi feituʻu naʻa nau tauhi kia Sihova, ka kuo nau afe ʻo tauhi kia Pēali, mo e ngaahi ʻotua ʻaitoli ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Pea ʻoku lahi ʻaupito pē ʻa e ngaahi Pēteli ia ʻi hotau kolo, Pēteli ʻi hotau ngaahi fāmili, Pēteli ʻi hotau ngaahi siasi. ʻOku fakaʻotua e hingoa, ka kuo ʻikai ke kei fakaʻotua ʻa e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui ʻa e kakai ʻoku nau nofo ʻi he feituʻu hingoa fakalotu mo hingoa fakalaumālie ko eni. Na aʻu mai ko ia ʻena fononga ki Pēteli, talamai, lea atu ai ʻa e taha e kau tama palōfita, naʻa nau talaange kia ʻIlaisa, pe ʻoku ke ʻilo nai ʻe ʻave ʻe he ʻEiki, ʻe ʻave he ʻaho ni ho ʻEiki mei heʻene ʻulu kiate koe? Pea tali atu leva ʻa ʻIlaisa, ʻOku ou ʻilo foki, ʻoua te mou lea. ʻA ia ʻoku tau sio ko ē ki ai, naʻe ʻi ai pē mo e kau tama palōfita ia, ko e kau ako palōfita. Nau feinga kinautolu ia ke lolomi mo taʻotaʻofi ʻa ʻIlaisa mei heʻene muimui ko ia ʻoku fai kia ʻIlaisiā. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia e talanoa ko eni. Naʻe ʻosi fakapapauʻi pē ʻe ʻIlaisa ia, ʻe muimui pē ia ʻia ʻIlaisiā. Pea ʻoku ou tui ko e taimi lahi ʻetau fononga ʻetau moʻui ki he ʻEiki, ko e tokolahi ʻoku nau ō mai mei he ngaahi faleʻi, nau ō mai mei he ngaahi fakahinohino, tokua ko e anga ʻenau sio, ko e meʻa ē te te sai ai ke te pehē mo te pehē, pea nau feinga ke fokotuʻutuʻu mai ʻete moʻui. ʻAho ni, naʻe ʻilo pē ʻe ʻIlaisa ia ʻa e meʻa ʻoku ne fai. Naʻe ʻikai ke muimui noa ʻa ʻIlaisa, ka naʻe sio ʻa ʻIlaisa ki he ngaahi laka kotoa pē ʻa ʻIlaisiā. Ko e every move kotoa pē naʻe fakahoko ʻe ʻIlaisiā, ngaahi feituʻu naʻa na fononga ai, ngaahi lea naʻe tō pea mei he fofonga ko ia ʻa ʻIlaisiā, naʻe tokanga ki ai ʻa ʻIlaisa. Pea ko e tonu ia ʻo e fānau ako ke nau muimui pē faiako. Ko e tonu ia ʻo e fānau ke nau muimui ofi pē heʻenau tamai. Pea ʻikai toe afe ki toʻomataʻu pe ki toʻohema. Muimui pē ʻa ʻIlaisa. Neongo ʻa e ngaahi lea mai hono kaungā palōfita, nau feinga ke fakalotosiʻi ki he muimui ko eni ʻoku fai ʻe ʻIlaisa, ka ʻoku ʻikai. Muimui pē ʻa ʻIlaisa. He naʻa ne ʻilo ʻa hono ui, pea ne ʻilo e fatongia mamafa ʻoku fakafalala kiate ia ʻe he ʻOtua. Pea na laka mai ai ʻo hoko atu ʻena fononga, na aʻu mai ki Seliko. Pea ko Seliko, ko e feituʻu ko eni naʻe ʻiloa ia ko e kolo ʻo e paame, koeʻuhi ko e mahutafea ʻo e fonua ko eni pe ko e kolo ko eni ko Seliko, naʻe lahi ʻa hono ngaahi tuʻumālie. ʻI he taimi tatau, ko Seliko, ko e fuofua kolo ia naʻe pau ke tauʻi ʻe he fānau ʻa ʻIsileli, kimuʻa pea nau hū ki he fonua ko Kēnani, naʻa nau haʻu ʻo nau laka takai ʻi he ʻā ko ia ʻo Seliko, pea nau kalanga, pea nau ikuna, koeʻuhi ko e nima ʻo Sihova naʻa ne hanga ʻo foaki ʻa Seliko kiate kinautolu. Ka tau vakai ki ai he talanoa ʻo e ʻaho ko eni, ko e fononga ia ʻo e ui ko ē ʻoku fai ki heʻetau moʻui, kuo pau ke ʻi ai e tau. ʻOku ʻikai ke tau fononga molemole pē ʻi hotau ui pea mo e moʻui fakakalisitiane. Pea ʻoku mahino ia he ʻaho ko eni, kuo fou mai ʻa e fononga ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa ʻi Seliko, ke toe fakamanatu pē kia ʻIlaisa, kuo pau ke ʻi ai e tau. Pea moʻoni pē lau ʻa e punake ʻe taha, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu ke ne ʻamanaki, ʻe ʻi ai ha tau. Ka ka lava ia, kuo tō maʻana ʻa e moʻui taʻengata. Fononga ia ko eni ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni, na aʻu mai ki Seliko, pea kuo ne hanga ʻe Seliko he ʻaho ni ʻo fakamanatu mai ʻoku ʻi ai e tau. Siʻi kaungā Kalisitiane, ʻoku pehē pē ʻetau fononga ʻo e moʻui fakakalisitiane, he ʻikai ke molemole pē ʻa e hala fononga. Kuo pau pē ke ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Ki heʻetau fānau ako, pau pē ke ʻi ai e ngaahi pole. Pau pē ke ʻi ai e ngaahi fakafeʻātungia ki heʻetau fononga ko ē mo e muimui ko ē ʻoku fai ki he ʻEiki. Ka ʻoku ou tui ko hotau fakalotolahi mei he talanoa ko ia e ʻaho ni, naʻe ʻikai ke holomui ʻa ʻIlaisa. Naʻa ne muimui pē, neongo ʻa Seliko, mo e neongo ʻa e mahino ʻe ʻi ai e ngaahi pole, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Ka kuo ʻosi fakapapauʻi pē ʻa e loto ia ʻo ʻIlaisa, ko ʻene muimui, ko e muimui pē ke aʻu. Pea aʻu mai ai ʻena fononga ki he feituʻu fakaʻosi ko Soatani. Pea ko ʻena aʻu mai ko ē ki Soatani, ko e ʻuhinga e Soatani ko e hifo ki lalo. Pea ko ʻena aʻu mai ko ia ki Soatani mo e vai Soatani, pea tala mai leva ʻe folofola ʻa e ʻaho ko eni. Pea toki naʻa aʻu ko ia pea hanga leva ʻe ʻIlaisiā ʻo toʻo hono pulupulu, ʻo ne takai, ʻo ne taaʻi ʻaki ʻa e vai, pea mavaeua ia ki hē mo ē, kae laka atu ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa ʻi he mōmoa. Fakamahino ʻe he palōfita ko ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne ui kinaua ki he ngāue fakapalōfita, ko e ʻOtua ia ʻo e mana. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne malava ʻa e taʻemalava. Koeʻuhi he naʻe ʻuluaki muʻomuʻa ʻa e kau ʻIsileli ia ʻiate kinaua. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafou ʻia Mōsese ʻo vaeua ʻa e Tahi Kulokula, kae fononga ʻa e kau ʻIsileli he mōmoa. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo fakamātuʻu ʻa e vai Soatani, kae laka atu ʻa Siosiua mo e kau taulaʻeiki pea mo Haʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e ʻaho ni, toe hanga ʻe Sihova ʻo fakamavaeua ʻa e vai Soatani kae fononga ai ʻa e ongo palōfita ko eni, koeʻuhi pē ke fakamahino ko e ʻOtua ʻoku ne malava ʻa e taʻemalava. Pea ʻoku sio mata ai ʻa ʻIlaisa ʻi he ivi ʻo Sihova, ʻi he ivi mo e mafai fakapalōfita kuo tuku mai ʻe he ʻOtua kia ʻIlaisiā. Pea na laka atu, talamai ʻe he folofola, veesi hono 9, pea toki lea leva ʻa ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, talamai pe ko e hā te u fai maʻau ʻi he teʻeki ke ʻave au mei heʻeta kau. Toki tali leva ai ʻe ʻIlaisa, tuku muʻa ke tō mai kiate au ha ʻinasi lōua mei ho laumālie. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha, tuku mai kiate au ʻa e tāpuaki lōua. Pea ko e tāpuaki lōua ʻoku ʻuhinga ia ko e tuʻunga hoko, pe ko e tāpuaki ko ia ʻo e foha lahi. Ko e meʻa ia naʻe kole ʻe ʻIlaisa. Kole ʻe ʻIlaisa ke tuku ke hoko pē muʻa ia ko e foha lahi ia ʻo ʻIlaisiā, koeʻuhi ke paasi hifo kiate ia ʻa e mafai fakapalōfita mo e ivi mei he laumālie ko ia ʻo ʻIlaisiā. Ke paasi hifo ʻa e laumālie ʻo ʻIlaisiā kia ʻIlaisa ke hoko atu ʻaki e ngāue fakapalōfita, ke hoko atu ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga naʻe kole pehē ai ʻa ʻIlaisa, koeʻuhi ko e ngaahi feituʻu ko ē naʻa na fononga holo ai ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa, mahino kia ʻIlaisa he ʻikai lava ia ʻe ha ivi fakaetangata ke ne lavaʻi ʻa Kilikali, ʻa Pēteli, ʻa Selikō mo Soatani. Fiemaʻu pē ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Fiemaʻu pē ʻa e ivi ʻo e laumālie ke ne hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi feituʻu lalahi ʻe fā ko eni kuo na fononga ai, fai ai e ako fakapalōfita. Ako pē he hala, ako pē he muimui, ako pē he fanongo, ako pē he sio, ako pē he laka, ako pē he ngāue, ako pē he meʻa kotoa pē. Koeʻuhi ko e teuʻi ʻo e palōfita ʻoku teuʻi ia he faingataʻa. Ka neongo e faingataʻa ko ia, ko e meʻa ʻoku kole he pongipongi ni ʻe he palōfita ko ʻIlaisa, ne kole ʻa e tāpuaki lōua. Ne kole ʻa e ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e mahino ki he palōfita ko eni, neongo ʻosi mahino ia, naʻe ʻosi mahino pē ia kimuʻa ko ʻIlaisa te ne fetongi ʻa ʻIlaisiā. Ko e ʻaho ni ʻoku mahuʻinga ia ʻa ʻIlaisa ʻi he mālohi mo e ivi ke fai ʻaki e ngāue. Pea ko e makeheʻanga pē ia ʻo ʻIlaisa mei he kau palōfita ʻe toko 50 ko eni naʻe ako palōfita ʻi Kilikali mo Pēteli. Ko e hā e meʻa naʻe makehe ai ʻa ʻIlaisa, makehe ʻa ʻIlaisa, he naʻe fakahoko ʻe ʻIlaisa ʻene ngāue fakapalōfita ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua, mo hono tataki ia ʻe he laumālie ʻo Sihova. Fakahoa mai e folofola ko eni ki he talanoa ko ia ʻo e fuakava foʻou, faʻahitaʻu ʻo e hāʻele hake. Talamai ʻe he folofola, teu ko ē ke hāʻele ʻa Sīsū ki he langi, naʻa ne lea ki heʻene kau ako: Ka te mou maʻu pē ha mālohi, ʻo ka hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa mo Samēlia, ʻio, aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Sīsū ʻa e mahuʻinga ko ia ke fakaivia e kau ako ke fai ʻa e ngāue. Meʻa tatau pē ʻoku sio ki ai ʻa e palōfita ko ʻIlaisa. Sio ʻa ʻIlaisa ki he ivi mo e mālohi ʻo e ʻOtua ke hoko atu ʻaki e fatongia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko e mahuʻinga ia ʻa e lakanga, he ngeʻesi pē fatongia, mālō pē maʻu lakanga ia, mālō pē hoʻo palōfita, mālō pē hoʻo taulaʻeiki, ka ko e fehuʻi, ʻoku ʻi ai ha ivi, ʻoku ʻi ai ha paoa, ʻoku ʻi ai ha mālohi ke tau lava ʻo lea atu ki he fili pea lele e fili. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e lakanga kae lea atu ia ʻoku toe lele mai e fili ia ʻo ʻoho mai. Mālie ia mo e fakakoloa talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e talanoa ki he fetongi ko ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni. Kuo hoko mai ʻa e palōfita ko ʻIlaisa ke na fai ʻa e fetongi ko eni pea mo ʻIlaisiā, ke hoko atu ʻi he laumālie tatau, ʻi he mafai tatau, ʻi he ivi tatau ʻo e Laumālie ʻo Sihova. Taimi tatau, hoko mo e fakafetongi ʻi he Fuakava Foʻou, ko e hāʻele hake ʻa Sīsū ki he langi, kae hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai ʻe Sīsū, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia, ko e pēsona ia hono tolu, hoko mai ia ke tau fononga. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha taha Kalisitiane ia ʻe tokotaha. ʻI heʻetau fānau ako, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe lonely ʻi he moʻui faka-Kalisitiane. You cannot be a Christian and live a lonely life. Why? Because God has sent the Holy Spirit to be with us. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni ke fononga mo kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha taha ia ʻe ilifia, ʻikai ke totonu ke ʻi ai ha taha ia ke self-pity ia mo nofo ia, tangi ko ia ʻoku fakaʻofa pea, fakaʻofa ʻene kiʻi moʻui mo ʻene kiʻi lea mo ʻene kiʻi fononga, ʻikai. Toʻo ʻaupito ia e fakakaukau ia ʻoku tau fakaʻofa. Ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, talamai ʻe Sīsū, ko e tokotaha ko ia, ko e taukapo, ko e fakafiemālie, ko e faleʻi, ko e faiako, ko e fakahinohino, ko e taki hala, ko e taki fononga. Pea ʻoku ʻi fē Laumālie Māʻoniʻoni? ʻOku ʻi loto ia ʻiate koe pea mo au. ʻAho pē ʻoku ta tali ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaho pē ʻoku ta fanauʻi foʻou ai, hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofoʻia ʻiate kitaua. Pea fēfē leva? Pea mahuʻinga leva ke ta kole tokoni ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakaivia kitaua. Neongo pē ʻoku hoko mai e Laumālie he ʻaho ʻeta fanauʻi foʻou pe ko e ʻaho ʻoku ta tali ai e ʻEiki ʻo nofo ʻiate kitaua, ka kuo pau pē ke tau kole kia Sīsū ke ne hanga ʻo fakaivia kitautolu pe ʻoku ne hanga ʻo activate ʻa e paoa ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi heʻete moʻui. He fakatokangaʻi ʻe ʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo fai ha meʻa ʻo kapau ʻe ʻikai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau moʻui. Ko hotau fakaivia, ko hotau tataki, fai kotoa he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga hangē ko ʻetau lau e folofola. Kapau te te lau pē kita e folofola ʻia kita pē, te te fakaʻuhinga ʻaki pē kita ʻete ʻuhinga fakaetangata. Koeʻuhi he ko e tangata kita. Ka ko e taimi ko ē te te lau ai e folofola fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku hanga leva he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻOtua ʻo fakaʻā hoto mata. Pea ʻoku lava leva ke te sio ki he ngaahi meʻa ia naʻe ʻikai ke te hanga kita ʻo fakatokangaʻi ʻaki hoto mata fakamatelie, hūfanga he fakatapu. Taimi ko ē ʻoku te fononga ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni pea te kole ʻa e tāpuaki lōua ko ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke hoko mai ʻo fai hoto fakaivia, pea ʻoku hanga leva he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fai ʻa e fakamoʻoni ko eni: Ko koe mo au ko e foha. Ko e foha ʻa e ʻOtua. Ko koe mo au ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakakoloa ia ʻo ʻetau tali ko ē ʻa Sīsū, tau tali ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻetau hoko ko e Kalisitiane, tau hoko leva ko e fānau ʻa e ʻOtua. We become children of God. Tau hoko leva ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. ʻOku fakahaaʻi ai ʻa e ʻOtua ko ia ʻoku tau tauhi ai. Hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga e ʻaho ni, tau fiemaʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau lau folofola. Kapau ʻoku ke faʻa lau folofola tokotaha pē, ko e lau pea ʻosi pea fakaʻuhinga pea tau kumi atu he ngaahi commentary, pea tau sio atu he neti, ʻikai ke pehē ia. Ko e moʻui ko ē ʻa e Kalisitiane, kuo pau ke fakafalala ki he tataki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea toki tānaki mai ai ʻa e ngaahi naunau mo e ngaahi tohi ke tokoni ke mahino e folofola. Ka ko e meʻa tuʻukimuʻa taha, ko ʻetau fakaafeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke ne tataki kitautolu, pea fai hotau hinoʻi ki he meʻa ʻoku totonu mo taau ke tau fou ai. Ko e tāpuaki ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni, foki ʻa Sīsū ki he langi, kakato hono fatongia. Fatongia ko ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, pea pehē ʻe Sīsū, mahuʻinga ʻeku ʻalu, koeʻuhi kae haʻu e fetongi. Ko ʻetau sio ki he taimi tēpile ko ē ʻa e ʻOtua, mahuʻinga ko ʻene hokosia pē taimi, hiki leva, ʻoua ʻe toe nofo, he ʻe uesia ai ʻa e palani ngāue ia kuo ʻosi fokotuʻutuʻu he ʻOtua. Tatau pē mo e talanoa ko eni ʻo ʻIlaisa mo ʻIlaisiā. Naʻe mei malava pē ke toe nofo atu ʻa ʻIlaisiā, ke ʻalu atu ia ʻo sio ki Pēteli ʻoku lahi e fai angahala ʻa e kakai, pea pehē ke ne toe nofo ā ke feingaʻi ʻa Pēteli. ʻIkai. Naʻe pau pē ke na hoko atu. Move on. Hiki atu e fononga, hiki mei Pēteli, hiki pea mei Selikō, hiki mei Soatani. Ko e feituʻu fakaʻosi ko ē ʻoku aʻu ki ai ʻa ʻena fononga, ko e feituʻu ia ʻoku ʻikai ke lava ia ke na ʻalu fakataha leva ki ai. Ko hēvani. Ko ʻIlaisiā pē ʻoku ʻave ki he langi, ka ʻoku tuku pē ʻa ʻIlaisa ke hoko atu e ngāue. Siʻi kaungā Kalisitiane, ʻoku ui tautolu he ʻEiki. Ka ʻoku ne tuku mai e ngāue, foki ia ki langi, ka ʻoku ne tuku mai e ngāue kiate koe mo au ke fai. Pea ko e ngāue ko ia, heʻikai ke fai ʻaki ia hota ivi fakaetangata. Heʻikai ke fai ʻaki ia hota poto mo ʻeta taukei. Kae fai ʻaki ia ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi heʻetau taimi mo e ʻEiki he pongipongi ni. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha ia ʻe pehē ʻoku lonely ia, pea fakaʻofa ia, tokotaha pē ia. Pea te pehē ʻoku ou tokotaha pē ʻoku ou Kalisitiane, ʻoku ou tokotaha pē ʻoku ou tuʻu maʻu he mau kiʻi kulupu, ko e toenga e kulupu taʻepau. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke ke tokotaha, ʻoku ʻikai ke tokotaha. ʻOku tau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau fononga mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku totonu ke ʻoua naʻa tau ilifia, pe te tau manavahē ki ha meʻa ʻe taha. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku tau kau pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo ia hotau fekau ʻo e ʻaho ni. Tau fiemaʻu ʻa e tāpuaki lōua. Pea hangē ko ʻeku lave ki ai ʻanenai, ko e tāpuaki lōua ko e ʻinasi. Lōua, ko hono ʻuhinga ko e tāpuaki ia ʻo e tuʻunga hoko. Pe ko e tāpuaki ʻo e foha lahi. Tukufakaholo hifo e tāpuaki ko ia ʻo e foha lahi. Tāpuaki naʻe tāpuekina ʻaki ʻe ʻĒpalahame ʻa ʻAisake. Pea tāpuekiʻi ʻaki ʻe ʻAisake ʻa Sēkope, pea tāpuekiʻi ʻaki ʻe Sēkope ʻa Manase mo ʻIfalemi. Tāpuaki lōua. ʻAho ni, kole ʻe ʻIlaisa ʻa e tāpuaki lōua. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ngata pē, ʻoku ʻikai ke sio e tāpuaki ko eni ki he koloa fakamatelie. Ka ʻoku sio e kole ko eni naʻe fai ʻe ʻIlaisa ki he tāpuaki fakalaumālie. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu he ʻaho ni. Koeʻuhi he ʻoku moʻoni pē ia ʻoku tau fiemaʻu e paʻanga, tau fiemaʻu e koloa, tau fiemaʻu e fakaʻofoʻofa, tau fiemaʻu e ngaahi meʻa kehekehe ʻo māmani. Kae ngata pē ʻa e ngaahi lelei ia ko ia. Ko e tāpuaki ko ia ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu he ʻaho ni. Tau fiemaʻu ʻa e pani ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke hā, ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni. ʻAho ni, tuku hifo e pulupulu ʻo ʻIlaisiā kia ʻIlaisa. Ko e tuku hifo ia e tāpuaki ke hoko atu e ngāue. Pehē pē mo e hāʻele hake ʻa Sīsū ki langi, kae tuku hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tāpuaki ia ki he kau ʻaposetolo ke fai ʻaki e ngāue kuo tukufalala kiate kinautolu. Ko ia he pongipongi ko eni, tau fekau ia ʻo e ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo ʻaki ia ʻetau polokalama Taimi mo e ʻEiki he pongipongi ni. Hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi ai pē ʻa e kaveinga lotu tuku mai ke tau hūfia he pongipongi ni, ʻa ia ʻoku fokotuʻu mai mei heʻetau meʻatokoni fakaʻaho, ʻa ia ʻoku pehē: Tau hūfia ʻetau kau faifekau pe taki fakalaumālie kiate kitautolu, ke nau hoko ko e kau ʻIlaisiā, pea tau hoko kitautolu ko e kau ʻIlaisa, ʻoku muimui ofi ʻi he ʻEiki kiate kinautolu. Tau hūfia ʻetau kau faifekau pe taki fakalaumālie kiate kitautolu, ke nau hoko ko e kau ʻIlaisiā, pea tau hoko kitautolu ko e kau ʻIlaisa, ʻoku muimui ofi ʻi he ʻEiki kiate kinautolu. Huluhulu pē ia mei he folofola ko ia ʻo e ʻaho ni. Poupou ki ai e punake, himi 508 veesi hono ono: Ka ʻalu atu hoku ʻEiki ki ha meʻa, hake he moʻunga na pe hifo ha teleʻa, te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te ne taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi, hala, tauhi, mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū te te ʻalu ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e folofola ʻo e pongipongi ko eni. Mau vakai ki he ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke honge tangata. ʻOku ke ʻave ʻa ʻIlaisiā ka ʻoku ke tuku mai ʻa ʻIlaisa. ʻOku ke hāʻele hake ka ʻoku ke tuku mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi ai homau laumālie, he mau ʻilo ko e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku hokohoko lelei pē ia. Ka poleʻi kimautolu he pongipongi ni ke mau hoko atu ʻi he mālohi ʻo e ʻAfiona. Mau fakamolemole atu ʻEiki he taimi lahi kuo mau fai fakaetangata pē ʻa ʻemau ngāue. Mau feinga ke mau fakaʻuhingaʻi fakamatelie ʻa e ngaahi moʻoni fakalaumālie ʻo hoʻo folofola. Mau feinga ke mau solova ʻa e palopalema fakalaumālie ʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakamatelie. Mau feinga ke mau muimui ʻi he ngaahi fakakaukau fakaetangata kae tuku ʻa e fakakaukau ʻa e ʻAfiona, pea uesia ai homau loto he taimi lahi. Pongipongi ni, ke toe ofongi kimautolu he fakamāʻopoʻopo ʻo e uike ko eni. Fiemaʻu pē ke mau hoko atu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie. ʻOtua, ko ʻemau lotu he pongipongi ni, ʻa e feitaulalo mai ʻa e ʻAfiona, tāpuaki mai ʻOtua siʻi kau faifekau kotoa pē, nautolu kotoa pē ko e kau taki fakalaumālie. Ke tuku ʻOtua ke nau hoko, pea ke mau hoko ko e kau ʻIlaisiā. Ke mau tokanga ke teuteuʻi ʻa e kau ʻIlaisa ke hoko atu ʻa e ngāue. ʻOku mahino pē ʻoku ʻikai ke fakafalala ʻa e ngāue ha tangata. Mautolu ko e meʻangāue pē. Ko homau fatongia pē ko e paasi pē folofola ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi ai pē ʻaho, ʻi ai pē taimi, kakato ʻa e ngāue pea kuo pau ke paasi ia mei ʻIlaisiā kia ʻIlaisa, ke hoko atu ʻa e ngāue mo e misiona fakatatau ki hoʻo tataki pea mo hoʻo palani. ʻOtua, mau lotu he pongipongi ni, tāpuaki mai kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā e fānau mo e toʻutupu, nautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha he polokalama Taimi mo e ʻEiki he pongipongi ni. Fakafonu kimautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOmi maʻa kimautolu ʻa e tāpuaki lōua, lava ai ke mau ikuna ʻa e meʻa kotoa pē ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. ʻAho ngāue ko eni mo hono ngaahi fatongia, tau kau mo e ʻAfiona. Foaki atu ʻemau moʻui ke ke meʻangāueʻaki kimautolu ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na. Feitaulalo ʻOtua, tali ʻofa mai ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ʻe fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻo tau kau fakataha ʻi he polokalama Taimi mo e ʻEiki ʻo e pongipongi ni, ʻa e kautaha lau Tohi Tapu. Tauange ki he ʻOtua ke ne tāpuekina ai pē kimoutolu kotoa mo e hoko atu e fononga ʻo e ʻaho foʻou kuo tau kamata ni. Tauange ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, ʻofa ke mou maʻu ha ʻaho fonu kelesiʻia, fonu tāpuekina. ʻOfa lahi atu. Mālō.